Wēnìlā taq Yesu nø nàni í vzong hángháng leshì vdùke ang lv̀mborìí nø svríshì lúngí nø vzongshí rvtlv́m sórí v́mpv́ngò. Íwe Fariserií yv̀ng bǿà nìnø angmaqí ang svng ko nà lv̀mborìí nø nàni taq walv́m dvrá mv-vl we laq waò nìnø vl nø Yesu kaq sønò. Lv̀ngdø̀m taq Yesuí angmaq kaq kadø tánò ma wà nø kadø íe wani vsvng angcè pè ngà nø nàni angkv̀ng pè nì ǿnge wa nø Yesuí Fariseri kaq vtánò wa we mungkà. Vtele kaq 12 tuq 1 siq kèní 8 siq yv́ng tìní rø du we tvrà íe. Nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq tiq rvtø̀ yv́ng loban pè nø angó dvzømshú pè kaq bvnlì dvzárò, sàngke nvng bvnlì dvzárò wa. Wedø bvnlì dvzárò dvgvp dvzømshú pè nø tvrà yv́ng sàngke màò nø angó hí wurì gø gvyaqshì yaq we vhǿ mò. We rvtø̀ dvzømshú pèí loban pè kaq fúng nvng dvtáò nø loban pèá ngà ayv́ng tvrà yv́ng sàngke màò rvt nø ngà hí wur gø wedø gvyaqshì bǿà nø dvtáò. Dvtáò dvgvp loban pè nø kadø sønò ma wà nø, e nà ngà sàngke màgvyaqshì dø nàyashì, ngà sàngke kaq adø gø màgvyaqshì dø vyashì nø advng vló daqà nø loban pèí wedø vtánò wakà tá lúnshì shá lúnshì. Loban pèí nø vsvng gvyaqshì we mvdv̀mø sàngke màgvyaqshì lv́m dvpvt angí nø dvdvmò. Vsvng mvldv̀m taq gvray kaq téwa vpø̀ò nø shóngshìe wakà nøngmaq ya loban pèí waò kaq shvbúng kaq shá lúnshìe. Jø̀ngjǿng nø gvrayí nøngmaq kaq dvkámò mùngkàrì dvrá règàrì nàni dvpvt dvkámò dvrá règàrì shvngbe nø jø̀ngjǿng nø gvray kaq noqlv́m, gvray kaq shúngshìlv́m, gvray kaq shvrūngshú wáshìlv́m dvpvt íe wamé kaq shá lúnshìe. Inìgø we mvdv̀m vpø̄ we tvrà nø kapà í ma wa nø lèga buk yv́ng vl we dvrá lèga mvdv̀m nø nøt nvrø̀m dvrá nø téwa vpø̄e wamé kaq Yesuí dvtánò tvrà íe. Vsvngó gønshaq shvlutlv́m dvpvt nø nøngmaq dvpvt nø téwa vpø̄e. Dvrá règàrì shvngbe nø gvrayí dvkámò tvrà nø gønshaq shvlutlv́m dvpvt íe wakà íe. Tø̄ kaq shvbúng yv́ng gø loban pè nø jø̀ngjǿng nø angó shvrūngshú pè, angó dvzømshú pè, cv̀mré pè yaqshì we taq jø̀ngjǿng nø wemé mvdv̀m ang nø téwa mvré zà nøt v́l rà. Inìgø ang nø gønshaq shvlutlv́m wa we mvdv̀m nø angó dvrè sàngke màgvyaqshìlv́m shvlutlv́m nø téwa dvdvmò. Wemé nø jø̀ngjǿng nø gvray mv́ldv̀mø mvjò we màpǿ we tvrà íe wamé kaq ya mùngkà taq kèní shá lúnshìe. Wervt nø lv̀mborì gø gvray mùngkà dvshvngshì we dvbùshv̀ngkà wa we rvtø̀ taq lvbán ni taq angmaq nø shvríshì we rvt nø vzongshírì rvt ò nø wedø v́mò tvrà íe. Wemé kaq Fariseri nø màshvlá dø yv́ngò tvrà íe. Jø̀ngjǿng nø gvrayó mvré zà nøt nøngmaqó nøt nvrø̀m dvrá rì nø vsvng kaq shvlutlv́m dvpvt gvrayí dvkámò dvrá rì shvngbe nø vsvng kaq shvlutlv́m dvpvt íe. Vsvng gønshaq shvlutlv́m dvpvt nø kapv̀n dvrá í gø lèga buk yv́ng vl we dvrá í gø nøngmaq we mvdv̀m shvngbe yv́ng vháng vtv̀ng we dvrá íe. Vsvng gønshaq shvlutlv́m svríshì rì kaq mvré zàlv́m dvshá mvré í rì kaq shvlutlv́m wa we we dvrá gvrayó dvrá nø téwa vpø̄e. Wervt nø vsvng gønshaq shvlutlv́m bv̀nlì vsvng gønshaq shvlutò dvrá rì nø kapv̀n dvrá í gø vgvm mvdaq nàni taq inìgø vsvng gønshaq shvlutlv́m í kèní nø wemé kaq vzv̀ng wá ràe. Wervt nø Yesuí ngà nø nàni angkv̀ng pè íe wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq oqà.